Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук, финансовый министр Очир Шургучеевин һардврт давсн ведомствд үүлддг көдлмшин багин сүүрт батлсн зураһар квалификац өөдлүлдг немр сурһулин зураһар хулд кеҗәх күүнд сән таал тогтаҗ, уданд энүнлә хәрлцә давуллһна стандартын сурврмуд хәләгдв. Йосна органмуд энүг көдлмштән олзллһн, энүнә һол күцлнь ямаран нег җирһлин бәәдлд һарсн төрмүд хаһлҗ, әмтнлә кеҗәх көдлмшиг хөрәлһн болҗана. Һол керг-үүлдврмүд давулхин төлә 2024-гч җилд региона күцәгч йосна органмудт эн зураһин һол нәәмн әңгәр күцәх керг-үүлдврмүд белдлһн болҗана. Энүг цааранднь җирһлд тохрулхла, күн болһна җирһл-бәәдлин чинр ясрхмн болн орн-нутгудын иргнмүдин иткл өсхмн. Меҗә һатлҗ, булһар арснас кесн һосн, башмг болн талдан чигн кегдлмүд ВДНХ-д давх нарт-делкән «Ярм» форумд орлцхмн. Хальмгин баһ наста арһлач Очир Насунов эврә кегдлмүдән Әрәсән һәәхүлд үзүлхмн. Эврә кергән 2 җил хооран региона делгрлтин мөңгәр эклсмн, оборудовань хулдҗ авад, бәәрн нәәмәдләд, көдлх орм бүрдәсмн. Өдр болһн һосн башмгиг урчнр кеҗәх кегдлмүдин зүсн икдүлнә. Залу, күүкд күүнә кегдлмүд җилин кемҗәһәр кегднә. Ода предприять үвлин һос икәр уйҗана. Цуг кегдлмүд йосн арснас кегднә. Өмсхд таалта, көл дулан, хагсу болна. Ямаран чигн хулд кеҗәх күн бийдән дурта модель олҗ авч чадҗана гиҗ арһлач Очир Насунов келнә. Энд көдлҗәх урчнрин команд эврә эскизәр кегдлмүд кенә, әдл кегдлмүд уга гиҗ арһлач келнә. Удл угаһар предприять дорвас, түңгрцгүд, бүс болн нань чигн булһар кегдлмүд кех зура бәәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Үкр сарин 1 шинәс авн таңһчин хазнас селәнә эдл-ахуна страхования страховой мөрә өгсн мөңгнә һаруһин әңгинь даах документс орулҗ авх гиҗ региона селәнә эдл-ахуна министерств зәңглҗәнә. Документсиг бар сарин 15 күртл орулҗ авхмн. Тодрхаһар селәнә эдл-ахуна министерствин шишлң официальн сайтд таньлдҗ болҗана. Луганск Народн Республикин Антрацитовск районд Хальмгин коммунальн эдл-ахуна көдләчнр олн давхрта һурвн гермүдт оран капитальн ясвр кев. Дәкәд болхла эн һазрт Хальмг Таңһч шеф болҗ, бәәх әмтнлә җирһл-бәәдлд әәмшг уга таал тогтаҗ, гуманитарн дөң күргҗәнә. Эн һазрт слесарьмудын, кровельщикудын болн сварщикудын аварийн тосхлтын бригадмуд көдлҗәнә. Эдн цуг кергтә инструментәр болн көлгәр теткгдв. Коммунальщикуд үвлин, намрин кемд белдвр кеҗ, гер дотрин инженерн сеть, түлә, усна сүрлҗн, канализац ясҗ, олн давхрта гермүдин ора ясруллһна көдлмш кеҗәнә. Өдгә цагт 32 олна давхрта гермүдт ясвр давулгдв. 600 метр түләнә систем сольгдв. Усна сүрлҗн ясгдв. Ут тоодан 570 дөрвлҗн метр ора ясгдв. Гуманитарн дөңгин йовудт подшефн районур 70 тонн кергтә материалмуд йовулгдв. Антрацитин коммунальн предприятьмудт олна һазрин болн гермүдин өөрк һазр ясрулх триммермуд болн талдан чигн кергтә материалмуд йовулгдв. Хальмгт төрскн тууҗин диссертационн совет секгдв. Әрәсән номин академин Хальмг номин сутлңгин көдләчнрин келсәр, Әрәсәд иим 47 советмуд бәәнә. Энүнә 14 Москвад болн Санкт-Петербургд, 3 һазадын ордудт бәәнә. Әрәсән регионмуд дундас Хальмгт номин шинҗллтин институтын ул деер диссертационн совет секгдснь таңһчин номин негдлтин ик күцл гиҗ тоолгдҗана. Номтнрин келсәр, хүврлт сән болв чигн, тууҗ номд бәәх һол төрнь негнь эн номин халхар көдлҗәх үйнрин залһмҗ болҗана. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 15 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 22 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткгсн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 4223 шиидвр батлгдв. Московск областин Красногорск балһснд тхэквондо ик нарт-делкән марһан давв. Энүнд 17 орн-нутгудас болн Әрәсән цуг регионмудас 800 һар нертә спортсменмүд хурв. Бәрлдән нег кемд 10 талвңгудт давв. Мана спортсмен Даяна Бадмаева 15-17 үйн наста, чиңнүрәрн 59 киил күрәд уга спортсменмүд дунд сән гисн тоод орв. Күүкд дөрвн харһлтс давулв. Түрүнд Москван спортсмениг диилв, хойрдгч бәрлдәнд Беларусин спортсмениг шүүв. Финалын өрәлд Даяна Рязань балһсна спортсмениг диилв. Бадмаева тхэквондон спортын мастер, Әрәсән хамцу командын кандидат болна. Лагань балһснд 1935-гч җил давсн түрүн олимпиадын официальн марһанд дииләч Басан Комушевин санлд нерәдгдсн бүс бәрлдәнә бөкин марһан давв. Тогтсн авъясар марһанд цуг орн-нутгас сән гисн спортсменмүд 23 регионмудас орлцхар ирв. Ирсн спортсменмүдт йөрәлин үгән Лагань района толһач Юрий Кагаев келҗ, эн дөрлдән үндсни бүс бәрлдәнә бөкин региона биш, цуг орн-нутгин марһан гиҗ темдглв. Амр биш бәрлдәнд эн марһана дииләчнр мана спортсменмүд Санҗ Каруев болн Сергей Манжиев болцхав. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.